Nangtum aphan pini abangke klardak pen pachinilo, alam abangke lapuson ke avideo nangji, lasi kadokave sitame non pulotangte ilitum Karbi Anglong kosonlo jo kedo situation maka abangke. Lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an. Ilitum chingrumpet pensi non bang aso atum aphan non ilitum kherhap nangkokpo, lapen ilitum chepaklangkle pulotangte ilitum abangke pirthe along kedo atum ta sangrangpo, suarlo aso atum lapen ke kedo kethak kosonlo. Lasi nanglitum matha pamethan lapen ke neli sitame an ke nangtum aphan nangchetongdunlo. Lasi la neli nanglitum aphan pachini alam abang lalo. Ilitum angbong kesung alam kechethanji aphan kadokave sitame apor si pira, la neli video sitame nangtum kecheng pen kejut lang tha. Lapen jo alanglitum jo non la rep pu non neli la paklang ponlo. Lasi kadokave sitame lapuson alam abang ilitum Karbi Anglong abangke ning oipiklo, ning oipik anlo neli sitame. Lasi kadokave sitame labangso along kachetongdunji lapen ke ilitum justice hang nangkokpo. Athe laso a-case abangke bathroom kedam amatsi police thana along pen karjui pusi news along information pilo. Lasi laso aputhak nangtum aphan neli ahin pen kepudunji alam abang lapu heno. Ilitum Karbi akhei suarlo aso atum kedo siksak olo. Lasi kadokave arat pu sitame ilitum thurpak pen justice hangvek nangpo lapen ke ilitum labangso chu kedamtang bongso Surmila aphan ason athak non ilitum aphan kopi apotsi nanglangrem, mane nanglangselet, nanglangrem dokoklo. Laso aputhak si non neli ningduk chepaklanglo pini abangke. Lasi neli pini a-vlogs abang nangtum aphan lapusonsi neli nangvanpi ronglo. Lasi nanglitum labangso vlogs tame nangtum kecheng pen jut, nangtum lang-ik tha. Lapen labangso vlogs pini pen anpar nanglitum munthi-iknon, share non, an share non, nangtum aphan pachini-iklo. Neli nanglitum aphan kemesen lapuson a-videos nangtum aphan nangvanpi thekverji aphan nangtum neli along nangchetongdunnon. Lasi kadokave aphan tame nangtum aphan pachinilo. Lasi guys tangte, o, chethan damsi nang, bongso Surmila aphan talo, lapen non kedamtang ko-an un-e akesung, suarlo aso atum kedo kethak ko-an kesung, ata nanglitum matha dam-ik tha. Ata pen pangbar dam pulotangte suarlo aso, ningkan 12 a-oso lapuson aphan si cholangrem pulotangte nangtum jinso sema. Lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an pu sitame nanglitum sitame labangso along munthi pame nangkokpo, lapen arjapthe pen ilitum justice hang nangpo, lapen ke ingsai pame nangpo. Lasi kadokave aphan sitame neli lamthe abang nangtum aphan nangpachini. La jitu non kisuli kopilo ilitum Karbi Anglong pe, hamai no Karbi Anglong chotlo ilitum. An men chot pusi non ilitum abang chematha nangkok. Athe jongjong kematha dam abang neli abang matha dam abang lapulo. Non ilitum kopilo. School kedun a-osopi aphan repdet. Konai le lason pinak, lapu ta hop alam nangkeklang dopik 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 alo. Lasi pini pen anpar ke nanglitum sitame Sixth Schedule area mate ilitum ala jitu angkang along nanglitum ta daito en nangpo je direct jongsi amonit aphan lason kethekdun long pulotangte ilitum si rat aso atum si ingsai nangpo. Non son police aphan pidet, ilitum kopilo non kedo. Police atum aphan pidet ajoine non ilitum ko-an kedo kesung nang. Lasi neli pini arni anta neli ning jangjepik jangjepik anlo. Lasi nangtum kadokave sitame labangso video share non, neli ahin pensi direction nangpilo. Kardom.